بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم۔ اما بعد۔ الحمدللہ، اینو نن غار ثور آ بسنن۔ دا غار ثور مکہ مکرمہ نا جنوب اٹی ءِ۔ حرم شریف آن تقریباً 4 کلومیٹر مریک۔ اینو دا برکت والا مش غار ثور اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا ہجرت نا بارو اٹ گڑاس تاریخی و معلومات نما مونا پیش کینہ۔ دا غار ثور ءِ، دادے جبل ثور ہم پارہ تہ۔ دا غار ثور نا تاریخی آ حیثیت دادے کہ داٹی ہمو غار موجود ءِ ہراٹی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ تون اوار ہنانا تہٹی مسہ دے اسکان قیام کریر۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ءِ مکہ نا مشرک آک، ابو جہل اسک، بھاز تنگ کریر تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام آتے پارے کہ اسٹ اسٹ آ مدینہ منورہ کہ ہجرت کبو۔ تو صحابہ کرام آتا اسٹ اسٹ آ ہجرت کننگ شروع مس۔ آخر ٹی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، حضرت علی رضی اللہ عنہ، منہ پین پیر و ضعیف و صحابی بھچار۔ اوکان پد حضرت جبریل امین اللہ تعالیٰ نا طرفان ہجرت نا حکم ءِ ہیسک کہ داسہ نی مدینہ منورہ کن ہجرت کر۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمے ضعیف انگا صحابی تے پارے کہ نن داسہ ہجرت کینہ، نم اوکان پد اسٹ اسٹ آ ہجرت کبو۔ تو مکہ نا مشرک آک خنار کہ صحابہ کرام آک کل ہجرت کریر ہنار، مکہ مکرمہ خالی مس۔ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی اسہ نہ اسہ دے اس کائک، ننکن دوبارہ مشکلات پیدا کیک۔ تو مکہ نا مشرک آک تینا اسہ مجلس اس دار الندوہ ٹی طلب کریر تاکہ دا بارو اٹ گڑاس مشورہ کین۔ تو ہرا وخت آ مشرکین آک مچ مسر تو شیطان ہم پیر و بندغ، پیر و انسان اسے نا شکل اٹ ہندا مشرکین آتا مجلس اٹی حاضر مس۔ تو ہرفیر تہ نی دیر اس۔ تو شیطان پارے، ای نجد ئنا بندغ ئسے اٹ، ہرا وخت آ کنے خبر تما کہ نم دا بارو اٹ مشورہ کننگ کن مچ مسنرے، تو ای پاریٹ ای بریوہ نمے گڑاس جوانو مشورہ ایتو۔ ہندا مجلس ٹی بھاز بندغ آتا مشورہ دا مس کہ نت ءِ دوتے تہ تفن، جاگہ سے ٹی بند کین تہ، حتیٰ کہ ہموڑے اونا موت واقع مرے۔ و بھاز آک پارے، نہ، جلا وطن کین تہ۔ تو شیطان پارے، دا اگر ملک بدر مس تو دا بھاز خوش لسانو بندغ ئسے، ہمو علاقہ نا بندغ آتے نما خلاف کیک۔ تو نمکن بھاز مشکلات پیدا کیک۔ آخر ٹی مشرکین آتا سردار ابو جہل دا مشورہ ءِ تس کہ ہر قبیلہ غان اسہ اسہ نوجوان اس ہرفنگے۔ تو اجتماعی طور اٹ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ءِ نعوذ باللہ قتل کیر، تاکہ بنی ہاشم تمام قبیلہ غاتون جنگ کننگ کپک۔ آخر مجبور مریرہ، خون ئنا بدل ٹی پیسہ ئٹ راضی مریرہ۔ ابو جہل پارے، دا گڑا ننکن مشکل افک۔ تو شیطان ہم ابو جہل نا رائے نا تائید و تعریف ءِ کرے۔ تمام مشرکین مکہ نا مشورہ ہندا ابو جہل نا رائے نا زی آ متفق مسر۔ اوکان پد مجلس ختم مس۔ تو اللہ رب العالمین حضرت جبریل علیہ السلام نا ذریعہ اٹ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ءِ مشرکین مکہ نا منصوبہ غان معلوم کرے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ءِ مہالو آن ہجرت نا حکم ءِ تس۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی رضی اللہ عنہ ءِ پارے، نی کنا دا بسترہ غا خاچک، کنا دا چادر ءِ تینا زی آ شا، تاکہ سہب ئنا بندغ آک بریرہ، دا امانت آتے تا واپس کر۔ اوکان پد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نا اراغا ہنا، پارے تہ کہ کنے اللہ نا طرفان ہجرت نا حکم بسنے، نی بھی ہجرت نا تیاری ءِ کر، اینو شام ئنا ہجرت کینہ۔ ہرا وختا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نن ئنا نیمہ غا بش مس تو کافر آک نبی سائیں نا ارا نا ہر طرف آن سلوک ئسر۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مش ئنا مٹ ئس ہرفے، دافتا طرفا خسا، تو دافتے اللہ تعالیٰ کھور کرے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دافتا نیام آن پیشن مس، سیدھا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نا اراغا ہنا۔ حضرت ابوبکر صدیق ءِ ہرفے، سیدھا دا مشا بسر، ہرادے کہ جبل ثور پارہ۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ ہجرت نا وختا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بار بار مکہ مکرمہ نا طرفا، بیت اللہ شریف نا طرفا تینا چہرہ ءِ، تینا مون ءِ ہڑساکہ، تینا نظر ءِ ہڑساکہ، تینا مبارکہ نظر ءِ ہڑساکہ، مبارکہ خن تے ہڑساکہ اور پاریکہ، ما اطیبک وما احبک من بلد، امرو جوانو شہر ئسے اس مکہ، امرو گچینو شہر ئسے اس مکہ، اور امر کنے پسند اس کل شہر تیان زیادہ، نی کنا پسندیدہ شہر مکہ۔ اگر کنا قوم کنے داکان کشتوکہ تو ما سکنت غیرک، نے آن علاوہ پین کو شہر ئسے ٹی رہینگتوٹہ۔ دا غار ثور کہ نن رہی آ تہ سلوکن، دا غار ئنا تہٹی اول اول حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ پیہا و تہہ ءِ تہ جوان صاف کرے، اوکان پد بھاز طرف آتیان تہ کھڑک ئسکہ، اوفتے کل ءِ بند کرے، باقی اسہ کھڑک ئس بھچا، اوٹی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ تینا نت ئنا پنجہ ءِ تس، باقی ہرا کسر آن داخل مسو۔ بھازے تاریخ والاک لکھرہ کہ موکو بس ہندا غار ئنا باغ آ جال ئس بچھائفے، کپوت بس ہنداڑے خواہے بٹے خواہے تا زی آ زنڈا۔ ہرا سوراخ ئٹی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ تینا پنجہ ءِ تسسس تو ہموڑے اسہ دوشہ ئس رہینگاکہ، تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نا پنجہ غا ڈھنگ ئس خلک۔ چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق نا رانا، حضرت ابوبکر صدیق نا زانا خاچوک ئس۔ دوشہ نا ڈھنگ ئنا تکلیف نا سبب آن حضرت ابوبکر صدیق نا خنتان خڑینکاک چٹار۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا چہرہ مبارک آ تمار۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سما کرے، پارے، یا ابوبکر، انت ئس ہوغفک نے؟ تو ابوبکر صدیق پارے، یا رسول اللہ، دوشہ نتا کنا ڈھنگ خلک، ہمو وجہ غان خڑینکاک کنا بسر۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تینا تفینگ مبارک ءِ ہمو جاگہ غا خوشکا تو الحمدللہ درد ختم مس۔ مکہ نا مشرکاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آستا نت آ رند آتا نشان تے ہرفسا ہرفسا ہندا غار ثور نا زی آ سر مسر۔ تو ابوبکر صدیق ہندا غار ئنا تہان مشرک آتے خنا۔ تو بھاز پریشان مس، بھاز خوف زدہ مس۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پارے تہ، ابوبکر پریشان مفہ، خوف کپہ، لا تحزن ان اللہ معنا، اللہ تعالی ننتون اوارے، اللہ تعالی ننا حفاظت ءِ کیک۔ کافر آک ہرا وختا دا موکو نا جال ءِ خنار اور کپوتے خواہے تیا تولوک خنار، تو اوفتے ہچ گمان بتو کہ دا غار ئنا تہٹی کس ئس مرو۔ اللہ تعالی کھور کرے تا ہنداکا واپس مسر۔ ہندا مشرکین مکہ نا پٹینگ نا سلسلہ مسہ دے اسکان چلینگا۔ دا تمامی غار ثور نا غاراتے پٹار مسہ دے اسکان۔ حضرت ابوبکر صدیق نا مار حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ تمامی دے ئنا کافر آتا خبر آتے شام ئنا ہندا غار ثور آ بسکہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آستے بنفیکہ۔ ایلو حضرت ابوبکر صدیق نا مسڑ بی بی اسماء رضی اللہ عنہا اوفتے کن دیر ارغ ہیسکہ۔ ایلو حضرت ابوبکر صدیق نا غلام حضرت عامر رضی اللہ عنہ ہیڑتے خوافسا خوافسا ہیسکہ، ہندا غار ئنا رہی آ پالتتا بھیڑیکہ، اوفتے تسکہ۔ مسہ دے ئنا پٹینگ آن پد کافر آک ہندا سمجھار کہ دا مش ئٹی افس۔ مسہ دے آن پد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم و ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ مکہ مکرمہ غان ہجرت کریر، مدینہ منورہ غا روانہ مسر۔ اوکان پد مشرکین مکہ نا سردار ابو جہل اعلان کرے کہ ہر کس محمد صلی اللہ علیہ وسلم و ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ ءِ زندہ یا مردہ کنے آ سر کیک تو 100 ہچ انعام ایتوہ تہ۔ تو دا اعلان ءِ ہرا وختا سراقہ بن مالک بنگ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آستا رند اٹ تما۔ نیمہ کسر آ رسینگا تا تو ہرا وختا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اونا طرفا ہرا تو سراقہ بن مالک نا ہلی نا نک زمین اٹی ہنار۔ تو سراقہ بن مالک پارے، کنکہ دعا کر، واپس بفرہ نما رند اٹ۔ پین ہر کس کنے ملا اوفتے پاروٹ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آسک دا کسر اٹ ہنتن۔ 100 ہچ انا لالچ نا کرے دوبارہ واپس مس۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آستیان بھاز خڑک بس تو اللہ تعالیٰ ہلی ءِ تہ دوبارہ غرق کرے۔ تو دوبارہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آ غان درخواست کرے کہ کنکہ دعا کر، ای داسہ نما رند اٹ واپس بفرہ اور پین بندغ آتے ہم نما پاپرہ۔ اینو کنتون اوار ننا سندھ و بلوچستان نا مشہور انگا نعت خوان حاجی امداد اللہ صاحب فلپوٹرو صاحب نا فرزند، فدا حسین فلپوٹرو صاحب، حاجی بدرالدین فلپوٹرو صاحب، قاری محمد عامر فل صاحب اور حافظ عبید اللہ مہیسر صاحب ءِ۔